Lah dirantai, iko tupai pedang lentik. Amun neneng galak andai-andai, kami ke tandang dek kabale. Au neng. Jadi jongkok. Andai-andaiku. Sang Pemilat Ujung Tanjung. Eng, eng, ing, eng, eng. Pada zaman dahulu, ada bujang tua nak ngata kepada dewek. Ada bujang tua yang selalu diolok-olok jema, yang selalu dikatai jema, yang selalu dihindari jema, dikucilkan jema banyak. Sekampung katek yang galak sekanca, karena dia jema sara, bujang tua pula, rumah yang ngado, umur dek ngado, segala hal dek ngado. Jadi, saking pening palanya, dia laju duduk di pinggir tanjungan. Tahu kan tanjungan tu? Tanjungan tu lok pantai mak itu nah, yang pinggir ayah Ugan. Ngerti kan? Nah, di ayah-ayah tu, di sungai, amen dek ngerti-ngerti ayah. Nah, jadi duduklah dia di sana tu ngelamun. Pening-pening pala, laju milat dia. Nah, pening pala milat di tanjungan tu. Nah, jadi orang milat ni ada langau lalu. Wang, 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 wang. Sambil milat bertembang dia. Kutiti batu di pinggir ayah Ugan bedenting-denting. Kututus sikok, kututus dua, nyerngong aja langau. Tangkapnya lah langau. Tangkapnya, ai, jinya. Nak ku itu ku deh, nak kuingoni ke langau ini. Pening palaku, urung aku milat olehnya. Oh, ya Allah, geli aku. Urung aku milat, jinya, gara-gara langau ini. Laju olehnye tendok isol pola olehnye nih, tambangkannye lah bawah dangau. Amen humah memang gak ngado die ni tadi, tapi ade dangau. Dangau tengah ume, tengah utan. Jadi, tambangkannye di situ, dak tahu ngape-ngape. Ada ayam makan langaunye ni. Ngotak pajohnye. Mati langau ni tadi. Cakahnye lah oleh bujang ni tadi. Nah, ayam sape makan langau ni, jinye? Duh, becakahan dia betanye-tanye, "Ayam sape ini?" jinye. Laju ada jema sikok, "Oh, itu ayam Wak Raja," jinye. "Oh, ini ayam Wak Raja." Datanglah itu dengok humah Wak Raja. "Oi, Wak Raja, aku nak temu. Aku minta genti. Ayam kamu makan langauku." Datang Wak Raja. "Oi, ngan minta genti, ai? Au, aduh, ambeklah ayam itulah," uji Wak Raja. Au, senang atinye, balik lagi dia dangau. Tambangkannye pula bawah dangau. Dek tahu ngapa-ngapa, timpenye di itu ayamnye, ditimpenye oleh, apa ya, antan. Lu. Timpenye mati ayamnye tadi. Nduk, anduk, ujinya. Setu ini amen di salah antan mama, antan ini nih. Lu ini men Wak Raja. Datang pula dengan Wak Raja sambil bawa lu tadi tu. "Oi, Wak Raja, aku nak ngadap kamu. Aku nak minta genti, ayamku mati kena timpa lu kamu." "Oi, aduh," ji Wak Raja, "ambeklah. Lu tu lah, amun nak genti lu tu lah nian." Ambeknye, bawanye pula balik. Lupa mak mana ngatakannya, bataknye pinggir dangau. Dek tahunya pinggir dangau tu bakal kebau lalu. Nah, dek tahu ngapanya, ada kebau lalu. Lalu di sana geradak geruduk, geradak geruduk, engkang, patahlah itu lunya tadi, diinjak kebau. Nah, lak laku, jinye. Terus, ah, jinye, ini nih kebau Wak Raja pula. Nah, kenang ini, jinye. Segala barangku nak dirusakkenye. Mentang-mentang aku jeme bange, jeme buntu, jeme tunak. Bujang tua pula, jinya mai itu kan. Aju datang pula dengan Wak Raja ni. "Wak Raja, oi Wak Raja. Luku patah dijak kebau kamu." "Oi, ngapa? Kebau ngijak lungan patah," uji itu Wak Raja. "Au, patah wak," jinye. "Aku nak minta genti kebau tu lah kamu," jinye. "Dek pacak dede pokoknya," jinye. "Oh, kadu, ambillah kebau yang ngijaknya tu." Nah, karena di bawah dangau dede itu di demuang, laju tambang aja ikatkannya bawah batang limos. Batang limos ini yang buah. Jadi, ikatkannya, kebatkannya bawah batang limos, maka dia luput. Terus, nah, jinyo. Aman-aman lah ngan sini. Entahlah dia de ngatik de itu lagi ni. Yang munohnyo lagi ngan dia. Entah ngapa, akhir hujan deras, angin deras. Nyampak lah buah limos ni tadi. Nimpe pala kebau tu, mati pula kebaunyo. Nah, jinyo layau ini. Ujinyo tadi. Wak Raja galo tuan barang ini. Ngapa dia ikhlas apa kenan ini? Datang inyo pula Wak Raja. "Oi, Wak Raja, aku datang buat kamu, kebau pula mati. Timpa limos kamu." "Oi, kadu, mau itu, ambillah itu limosnyo tu lah. Kamu ngan nak minta genti nian." "Au, ngapa dak, Wak, je? Kebau genti limos. Sebenarnyo dek de itu, dek de setimpal." "Au, kadu." Bawonyo limosnyo tadi paham nganye pinggir pangkalan. Pangkalan bada jema galak mandi. Dek tau ngaponyo petang tu ado gadis-gadis cantik-cantik, kelawai-kelawai, bekemban mandi, besampang mandi di pinggir ayak tu. Au ngapo laju basa ku laju lok basa Madura. Nah laju. Hom, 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 hom. Ayo ji gadis-gadis ni. Dame hom nian limos masak itu. Peh kito cakah aja. Cakah ini lah oleh Tuan Putri dan sebagainya, kancik-kancik kan. Itu kelawai-kelawai ni tadi. Tegah pahaman itu ni tadi, bujang ni tadi. Diambeknyo, dimakannyo limos tu sampai habis. Yo, menjerapnyo anjingnyo, lele-lele, liok tu. Nah, laju tu. "Oi, ngapo kamu ngambek limosku?" ji bujang. "Habis limosku ni." "Nah, mano?" ji Tuan Putri ni. "Ah, pokoknyo aku mak mano caronyo, aku nak minta genti. Nak minta genti nian aku," ji. "Ah, gentinyo kau ni lah. Kau ni anak siapa?" "Oh ya, aku ni, Kak. Anak Wak Raja." "Au kadu," je. Akhir-akhirnyo lah gadis tadi tu. Bawa ke rumah Wak Raja. "Oi, Wak Raja. Tuan Putri, kule jeda, kule gawe, makan limosku," je. "Aku dak endak," je, "mak mano caronyo limosku tu genti Tuan Putri ni lah nian." "Ai, lailah," je tuan itu Wak Raja ni. "Awak mano," je, "dak tau dek de, mon main," je. Sa jugalah Wak Raja ni tadi ngizinkan. "Awak kadu," je. "Ambillah Tuan Putri ku tu lah, itu anakku tu," je. Kawinlah kamu hang dua. Laju kawin, kule anak raja, kule anak itu putri cantik belia tu. Bujang tua ni tadi, kule, oi, cantik ni. Pokoknyo kawin dia, bahagialah mereka. Nah, mak itu andai-andai kita kan sekali ni. Jangan lupa untuk kamu warga Sumatera Selatan khususnya, dan warga masyarakat Indonesia dari Sabang sampai Merauke, jangan lupa di subscribe, di like, di share, dan di komentar. Untuk yang nak diandai-andaikan lagi yang lain, silakan komentar ya. Sampai jumpa di andai-andai selanjutnya. Ya, ya, ya.